Kun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Miitem maa 36. Pau bule in kni jun nau rek do phak ra arang. Ungta Joseph chapa Manasseh do pluk Machir Gilead surul mii rek ki Moses le kutul Israel nau rek kupi piik mii rek, luk chi piik mii rek hin thleng da ungta mhin inni hin ta the lamda. Malam 2. Mukpu va Israel nau rek do phak chaak ra paam arau ava psel piik dil troi ki kpha srang pi dida pau ren da ungu anta ruk va Mukpu ngi pau ren da tidita nen u knau en Jelophehad chanu rek ruk va mpa in arau pha slam rang pi dida theda. Malam 3. Pdainu mmaanni Israel nau singrel thungki kurthuk da Joshua nen un nau in sati hin in mnei sa in pi arau va kinvei sini memo ungu psel piik ki tpha chaak ram ava kinvei sra. Malam 4. Ungta Israel nau rek ki Jubili mve pi mmaan in nei na sati paam tha sun chi sra ungu nen kpa arau in pi dilam dan le um nau in sati tha kut tpom sra. Malam 5. Ungbi Moses ti Mukpu pau ren dil troi Israel nau rek hin pau ren da theda. Joseph sati mii rek pau the ava kunrit kat. Malam 6. Mukpu ngi Jelophehad chanu rek hin pau da ren ava hava mmaanni mdak in sati thu do ngai in mii ava hin in knei lam ra ungu arau ava anta mmaan do kurthuk ra. Malam 7. Pdainu Israel nau kurthuk da Joshua mmaan a u anau in sati khat thu in mnei in pi arau ava kunthot ro ni me mleija sati kim khei psel piik dil troi ki mpaam arau ava truk nai rang ni truk nai marang ni do phak sa. Malam 8. Ava leiji Israel nau rek thungki snu rek ki msati thu in mnei dat in pi mpa arau pha slam ra. Pdainu Israel nau singrel kurthuk dat Joshua sati msik hin in mnei pi mpa mpaam arau pha ro ni me. Malam 9. Paam arau ava sati khat thungki ngi sati khat tha kunthot ro ni me mleija sati khat arau va sati tum msik sati tha kunvei ro ni me. Ava Israel nau rek surun kheng thu deida adu troi chaak raan. Malam 10. Moses hin Mukpu pau ren dil troi Jelophehad chanu rek ki anta tlo lamda. Malam 11. Mleija Mala, Tirja, Hogla, Milka ungu Noa hava Jelophehad chanu rek ki mmaan sati mii rek thu in nei chlamda. Malam 12. Mmaanni Joseph chapa Manasseh sati mii rek thu in nei lamda. Malam 13. Hava pau ren rek le nunat rek va Israel nau rek tum ra Moab phai thungki Jericho mun thu Jordan kreng bi ngi Moses hin Mukpu pau ptum kurthuk. Malam ava ngi Miitem maa 36. Tprcham ktua ava ngi Miitem Laaika va tprcham ktua tprcham kria sakim ken pa kuni sutran le tprcham sa Jisu ni.